First time jackfruit 2026. Ia fresh, fresh te·brong minaha. First time ia bilsinide ian. Aro da·o ge·sa donga ia chipak. Iade minne mina, mat cha·ahakon. Mat cha·pilaha iakode mo. Iande ba chua iara. De mina chinga ia nek gimaniko sagen. Ian 20 feet-rang ong·gen. Akai bojok da·ode monkey man. Jackfruit man. Atte ra·isang nama? Katchi ra·isang na? Ga·akgipako kolame cha·aigen. Man·aha? Man·jok, man·jok. Guys, fresh, fresh jackfruit. Fresh, fresh. Nang kugin kana kiaro. Nek tuera tat bora. Tui. Gina. Ara.